Etixnepal. Etixnepal. Titisis etl, manas etl, titisis, tlalilis chili, ala bueno, istatl. Uan tijchiuas etixnepal. Moneki kuawitl para tijchiuas etixnepal. Entonces, ¿qué sale, no? ¿Dónde es que sale, no?